Azul nnun. Skrɣ yan urzzu idrusn, affaɣ yat tyafut lli tizgrad snk s wassaɣ tiẓirt n tasna n umaziɣ afrag, postim. Tizi nna k ittrgam kra yan s kra n tɣawsa, ad ur tswingmt snat twal, siggl tt gis, ra stt inn taft ntta nna ɣ tlla. Iɣ tt ur tufit, zri d dari ad ak fruɣ tiɣrad nnk. Ra k ttinin mas tamaziɣt iwin tt id wudayn, skrn wudayn, nnan wudayn. Mac iɣ d nucka ad nẓr ma d iwin tamura n taɛrabt tiklit tamzwarut, rad naf mas d tt id iwin Ingliz, fad ad nrun awnnak n Turkiya lli s tini kan idrus bahra. D ula tasdawit n iwnnak n Ɛrabn, Ingliz a fllas ibiddn, aylliɣ tmsrsl s ɣikad lli stt nttannay. D Ingliz ntta ad ibiddn f umsrsl n tamunt n udara n Ɛrab g wakal n Tamazɣa. Aywa ɣila mami llan wudayn g txurtit ns. Willi smrsln wudayn, niɣ ayt wakal lli d izgurn wudayn ula ma d asn isutln. Fad ad ur ili ma d izgln g urms, han ur darnɣ kra n umukris d ufgan mk nna iga. Udayn sawlɣ fllatsn, acku imxlan willi fan awal ad tndillin. Ɣir ad nna, Amurakuc, niɣ Dzayr, niɣ Tuns, ma d igan tamagit nsn? Is taɛrabt niɣ tamaziɣt? Rad nsisfiw asqsi nnaɣ imik, rad nna, Amurakuc, Dzayr, Tuns, Libya, man tamagit tfarn? Taɛrabt niɣ tamaziɣt? Rad ak iniɣ ḥtta yat gitsnt. Tfarn tamagit tafransist, tafrankufunit. G tannayt inu, Ḥasan wis sin d Muḥemmed wis smus ur akk darsn illi umukris ɣ mayad. Mac ar tannayɣ mas d Muḥemmed wis sṭas iwt n kigan fad ad iffeɣ zɣ tmagit ad, ula ḥtta tamagit taɛrabt. Ku iɣ nẓra, rad naf mas ttad 10 n isggwasn ad ur ifti s tesdawit n waɛrabn. D ula Fransa is uk ad tafus ussan ad. Mayan afat s tcwar xta, mac hiwi as dwa, dwa. Fad ad iskr imik n umgiddi gratsn. Han ma d isuri dduq ruman Amurakuci rad ibbi awal d waɛrabn mnna, ackaya. D nkni dɣi ma rad nskr fad ad nsmuɣr s tmagit nɣ? Tamrarut ur tga ad n tukayn iɣ ad nrggm aɛrabn, acku mayad rad tkay s smmiḍ, mac hann ur tfkit yat i tmaziɣt. Acku hann iɣ as tfkit yan ugram n ufulki, yuf iɣ tnɣit 10 uɛrab. Ciao ciao.